Комиын кад кежлӧ дугӧдісны ыджыд кыптаса машинаяс ветлӧм. Вӧчӧны тайӧс туйяс видзӧм могысь. Оз позь мунны 12 тонна сьӧкыд грузовикъяслы. Но со Удораса олысьяс оз нин эскыны, мый ӧлӧдӧмъяс отсаласны Айкатыла-Кослан туйлы. Ӧні сэті ветлӧны медся смелъяс. Татьяна Супряткина висьталас водзӧ. Направление Кослан-Айкино. Именно направление. Ехать невозможно. 20 километраысь ӧдйӧджык тайӧ туй кузя некод оз мун. Айкатыла-Кослан туй кост 177 километра кузьта. А венны ковмӧ 7 часысь дырджык. Туй налькйӧ водительяс веськавлӧны быд ар-тулыс. В тех условиях, в которых сегодня находится дорога, Туйыс омӧль, весиг техникаӧн сійӧс он равняйт, бурджык оз ло. Колӧ сьӧм видзны да дзоньтавны, мед ветлыны позьӧ сы кузя. А талун тайӧ сӧмын тӧвся туй, зимник. 52 миллион шайт мунӧ Айкатыла-Кослан туй видзӧмлы. Сьӧмыс сӧмын артмӧм гуранъяс тупкалӧм могысь тырмӧ. В объем работ по содержанию автомобильной дороги Ми кывкутам туй вӧсна, а мый пырӧ тайӧ уджӧ? Веркӧссӧ кисьталам посни изйӧн, артмӧны кӧ гуранъяс, и мед грунта туйыс веськыд пыр вӧліс. Гожӧм да тӧлын туй кузя позьӧ мытшӧдтӧг ветлыны, а со ар-тулысын тані пыді няйт гуранъяс. Ваыс зэрасигӧн оз лэччы. Туй бокын быдмысь кустарникъяс оз сетны визувтныс. По предписанию ГАИ, да, вырубаем. ГАИ-лӧн тшӧктӧм серти пуяссӧ ми кералам, но сӧмын сэні, кӧні найӧ збыльысь ёна мешайтчӧны. Но та вӧсна кывкутӧ туй управление. Найӧ кӧ миянлы тайӧ уджсӧ вуджӧдасны, ми ставсӧ весалам. Минстрой серти, кык мытшӧда туй кост дзоньталӧм серти документацияыс дась. Тайӧ 12 километра кузьта Вож-Мозындор да 22 километра Мозындор-Ёдва участокъяс. Но кор уджъяс пансясны, абу на тӧдса. Доныс 150 миллион шайт. Сӧмын туй фонд тшӧт весьтӧ оз артмы, ковмас корсьны и бокысь сьӧм. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Дмитрий Ведерников, Эдуард Фомичев, «Юрган» телеканал, Удора район.